Khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi, ha khyrdop ïing jong phi. Ka Seiñ Raij Mukhla ha ka 24 tarik u bnai Naitung 2021, ka la pyndep ïa ka nguh blei, ka dem blei, ha ka duwan kñia ne ka duwan lehniam ïa ka Blei Synhen, ha ka pung Thadlaskein kaba don hapoh ka shnong Mukhla jong ka West Jaintia Hills District. Ïa kane ka nguh dem blei la ïalam da u Langdoh Niam jong ka Raij Mukhla, u Bah Wanbha Lyngdoh, ha ryngkat ka jingsakhi lang jong ki waheh san kur, nangta de u General Secretary bad kumjuh ruh u President jong ka Seiñ Raij Mukhla. Ïa kane ka nguh ka dem blei la pynlong na ka bynta ban ker ban da ïa ki khun ki hajar jong ka Seiñ Raij Mukhla, ba kin ïoh ïa ka met ka phad kaba shait ba khlaiñ, kumjuh ruh ban beh sha jngai ïa ka jingpang khlam COVID-19, kaba la lynshop lut ïa baroh ki ri jong ka pyrthei. Hapoh i thaw chong, hapoh i thaw thiah, ya thaw ei u eh, thaw ei u thor, thaw ei u eh, spoh thiah, spoh chong, spoh lai, spoh wan. Ka tem mas em lai, sien sien, ya thaw, ya thaw, ya thaw, ya thaw. Ya, ka tem kan da, ka tu khai ka nia, ka tam sa chisien ong, u mhaw duk, mhaw pang, phom ya u leh da ka niam ka rukom. U ye pho chakri, u ye pho pait, u ye pho yoh, u ye pho sumar, u ye pho lana, u ye pho da, u ye pho ker, i khon ki raiot ka pha. Wa dang ksoh ya ka pliang ka nar, ka klong skoo, hapoh kani ka chnong, hapoh kani ka thaw, hapoh kani ka raij, hapoh ni ka, hapoh ni sumang da, u la. Ka tem kan da, tu khai ka nia, ka tam, chim ni cha. Sa chisien ap ha la sien jingem, ni tu cha, u pa, u chang kat, u chang pa, ni bia, ni u suit chor, kam pa sum, sla, i duwan, i dupat, i yong pha, kan da. I thaw chong, i thaw sah, i yong pha kan da. Tæ i kam ki bru pyrthai chibun i lait, chibun i let, chibun i tam, chibun duna. I khon ki raiot ki yong pha kan da. Tæ yoh pha map, yoh pha maya. Tæ ne kam ka sngi, sing kan da, tæ yeng ki ngooh, yeng ki dem, yeng ki ngooh madan, yeng ki ngooh madia kan da. Tæ kan da lada em wan kiwa leh tre leh kuna, la em kiwa leh tam leh bit, hapoh i thaw, hapoh i bhaw yong pha, hapoh i thaw chong, hapoh i thaw sah yong pha. I wym ngait, i wym hun i mynsiem yong pha. Pha siat ka Blai ka Syiem, em i bor, em i mynsiem yong pha. U ye pho ei chitom, u ye pho ei saja, u ye pho ei chor, u ye pho ei dooh thiah, ei dooh dem, u ye pho pynklam, u ye pho spoh lai, spoh wan, spoh thiah, spoh chong yong ki. Yow pyrkhat ki, yow pyrkhat ki, yow pyrdaiñ ki, yow kylla thiah, yow kylla dem ki, yow nang ki jeng, yow nang ki kylla thiah, nang kylla dem, yow pyrkhat, yow ñiaw liar ki, yow ki da leh, yow i bakla ki. Tæ pha ka Blai, pha ka Syiem, pha kattæ, kattæ pynyoh i bor, pynyoh i mynsiem yong pha, pynyoh ka nia, pynyoh jutang yong pha. Wa em pha i hok, em pha i niam, hapoh i thaw, hapoh i daw. Wa em pha ki tang, wa em pha ki bat. Katkam wa e u long chwa, wa e u man chwa. Tæ lada ei pha i supi, ei pha ka dak, ei pha ka chin. Pynyoh pha ki dak ki chin, kawa se i ki bru pyrthai kan da. Yoh wa i kam ki bru ym ye u leh i wan i wan. Hynrei pha kam ka Blai ka chna i poh, ka chna i jrong. Phaw ye u leh, phaw ye u don, phaw ye u thaw poh, phaw ye u thaw jrong. Deiwa i chania i ha pha kam ki bru. Phaw pyn, phaw pho ki la thok luti. Mo, ei bor, ei mynsiem, ha ki khon ki raiot ki yong i. Ka jingmut yong kani kawa leh ini ka sngi. Kawa pynkhooid pynkhliah ya ini duwan, ya ini dupat yong ka Blai ye um yong i heini ha Thadlaskein. Kawa i kam kiwa dang ksoh ya ka niam ka rukom, hapoh kani ka chnong ka thaw, hapoh kani ka raij ka muluk. Kawa kani ka thaw toh katkam ka yoh pateng ka yong i kawa nadooh ki hyndai hynthai ki long chwa man chwa. Wa kani ka thaw toh kawa jooh leh niam leh rukom i chisien donhi chi pateng, ha wi u Langdoh lane ha wi u Daloi. Tæ, katkam i leh yong i toh da dep leh i. Hynrei ha ki pateng yong i than sniaw sarong i u ong wa toh wa i da dep leh i, da dep kñia, da dep khriam i, da dep mysteh i ha kani ka thaw la ar sien. Tæ hynrei ha kini ki por wan ki ym em de u leh i. Neibhah katkam ka pateng, katkam kawa jooh leh kiwa heh wa sien, toh du chisien, hynrei i than da leh i ar sien. Em ka jingpyrkhat ka yong iwa lada ye i u leh, su chisien donhi u leh i, da ka niam ka rukom, dei mysteh dei ryngkang ha kani ka thaw. Hynrei hei jingthut yong kani ka pyrthai, na jingwan kani ka khlam, tæ ym yoh de i u leh kamwa jooh leh, tæ sniaw i hap sangeh i ya kani ka leh da ka niam ka rukom. Tæ chim noh i da kawi tæ wan ka bynta, kawa sniaw iwa ym ye u mylliñ ya kini ki blai ki syiem kiwa em heini thaw. Wat lada ym yoh de i u leh da ka niam ka rukom leh, sniaw i wan i kam ki khon yong kani ka blai kawa chong wa sah heini thaw. Hap i u leh da ka pynkhooid pynjnger ya i duwan ya i dupat chisien chisnem ha man la u snem. Kani toh ka da leh i man la u snem, ka pynkhooid pynjnger kam ki dak ki chin, ka i kam kynmoo i, kam kyntympang ya ka, ei ngooh ei dem ya kani ka Blai ka chong heini. Ynne ka sngi leh da pynman i ya i pynkhooid pynjnger ya ini duwan ya ini thaw kñia heini, kamjooh leh da ei ka ngooh ka dem, kawa yoh i ki kyrkhu kyrdoh na ka, deiwa suit i da ka um ksiar um rupa donhi, kawa ym ye kam ong ym ye leh da ka niam ka rukom. Lada kamtæ da leh ynne ka sngi, da yooluti wa dei jingleh yong iwa ki blai ki syiem wow khlan ka nia ki jutang yong ki, khlan bor mynsiem yong i, kamwa i ki bru da kynmoo ya ki.